Me a ungil el ta sils el mei er a rechad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er kemam er a Kausisechakl. Uchei er a domuchel e te aiamar le a kambes a telkib el kora mlo ngii a chelsengul me a lsekum kuk mo er a melengel a ki di kongei er ngii me ng soiseb a lak e ng di kemam el tedei e kuk mo er a ikel ki mo omdasu el uasei meklou a belkul. El chelecha el temel a Kausisechakl a ki kuk kora tilbir el uasei ka me dochoit a betok el temed el mesaod er a PPUC. Di uchei er a debo er isei, ng tia el techall e kureng a suliu el teru el rubak el kmo somiu me a mo me ng, me a eua, me a reim el rak el di bek el ongeua el ureor el mei er tiang e kora mesaod er a teletelel a ikel osenged el kirel a kabelment er kid. Kureng a suliu el terung e a bo domuchel er tia el program er kid er a Kausisechakl e kede mesaod er a subject er kid er a sils a PPUC. A le uaisei e bo kudersii a olkiung le bo er kau el Wilter me kam kora mo. Me a le cheldecheduch e ki mo kiu le me ngak me a Ngirmang a mesaod a ikel kuk ki mo kora oumera el uasei ng ungil el soad er a ta el sils. Me a mesulang e Joel, me ak dirrek el kongei el kirel a subject er kid el PPUC er a diak el ngar. Ng ta er a ikel issues er chelechang me a kora klou a cherebechel me a lechub e ng omsaod el kirel. Er a ngelsengesel a udoud el tir a melekoi el uasei a ki ousbech el kirel a increase er a cheluch, a kumdasu e ng ta er ngii, ng di a kirengesii a ta er a omelekoi el uasei a olengit a dengki me locha mo er bab er a April 1. Te kora mla er a simbung. O, te kora mla er a simbung, te melekoi er isei. E ng di kukurrenges a rechad er a Senate, e a chairman er a Ways and Means er a Senate, a Inabo, kora melekoi el kora sound er a uasei kede get ready el mo chelebangel er sei e mo solve er a problem el okiu a subsistence, subsidy. Ak kora uchul me ak uasei ng kmal kired el kuk kora mo mesaod er tia el tekoi. Ak mla mo omdasu el uasei, ng diak kudengei el kemiu, ng di ngak a ikel bla krenges el omesaod el kirel tiang me a ikal el domo el subsidy el government a oltobed el mo. A uai a ikel bla mdung er a ta er a taem el ngar tiang, melekoi el uasei kede kora di mo chelebangel er a problem er a PPUC. E kora diak dokeral mo el mong e uasei subsidize a PPUC. Me kede kuk rullii a subsidy el mo er tir el Olbiil er a Rullii, e kede kora kuk otuatlii e kora oitii. E merek el mo el mo kuk mo problem, ng kora diak bo de sodii el uasei tia kede mekerang er ngii, mo sebeched el afford er ngii, me ng mo diak de subsidize er ngii, le ng mla mo diak a udoud er a government el kirel a uaikei. Me ng uchul me ak uasei ng locha ungil kora a rechad el kirel, me a rechad er a beluu el orrenges e domdasu, osiik a uldasu el uasei, ngera kuk beches el uldasu el sebeched el remuul el rullii tia el tekoi el mo ungil er a di de subsidize er ngii, di subsidize. Kede mla mo medengei el mo tia el subsidy el mo er a PPUC diak a mei er a elsewhere. Tekoi er a di. Kumdasu e sei kid el tekoi a kired el osiik er a. E sei, e sebechel el mo mondai er a budget er tir, me a lechub e ng tekoi er a management el mekngit, me ng mo er ngii a problem er tir. Le omanager, a lorael a udoud el mo mekesai, e ng kirel ngar er ngii a uldesuem el kirel. Me a lechub e ke mo ta er a bebil er a tekoi. Ng diak di dong bita el uasei ng mla mo mekesai a udoud, therefore a ki cut a ngerang, ki cut er a service. Le lebebil er a taem e ng ngar er ngii a tekoi el sebeched el remuul er a chelsel a management el kutmeklii me ng mo sebechel el meruul aika el tekoi. A lechub e ng mo mekesai a hour el domekard er a dengki, me a lechub e kede mo medengei el uasei te rua a kmal lousbech er tia el dengki e kid a subsidize. Sei kid a kora di nguu el mei sei kid el uasei, subject el uasei, kele ngar er ngii a ngodech el teletael el sebeched el remuul e bo lak de bo de subsidize er tia el tekoi er a PPUC. Ka bo er a lak mo liuid er a olkiu el kluk el oker er kau. Ulekum ke meskau a techall el uasei kom kora ochotii a omomdasu e ng rael bo dengki instead er a subsidy. E ke mekerang. Okay. A kot el tia blak teli. A kot el kired el rullii a tia kid el tekoi a kired el mo ungil a reality el uasei ngera me ng kmal di ngesonges a udoud er a PPUC. Betok a uchul e ng sebechel el mo uaisei. A kot e ng PPUC ng ngar er ngii a rechad el blals er ngii e diak el harau. El lsekum ng ngar er ngii e te rua techang me a lechub e ng, for instance, a kulekoi er ngii a uasei ng tela el basent er a, well, ng sebeched el omuchel el ua tia kid. Kede mo kired el meruul er a performance audit. Le sei kid a sebechel el ochotii er kid el uasei ng ngar er ker a problem. Kede identify er sei. Aika kid a bebil er a teletelel e kede rullii sel tekoi. Ng diak el financial audit el ua ikel loruul er a Office er a Public Auditor. Ng soad el mo medengei el uasei a ildised el chad, a chad er Belau kid, ke ng tela el blai er Belau a ousbech a dengki. Ngak a diak kudengelii sei me a dirkak kisa a report el melekoi el uaisei. E kid a teblo dengki er kid. Sel necessary el tekoi. E a kurrenges e ng kmal imis el chad me a tela a kilowatt hour el medechel el diak dousbech. E ng di kal mo mesil a merael el menga a cheluch. Dirrek el ta er a tekoi el kudengelii, ng diak meduch er a dengki, ta er a tekoi el kudengelii el blak el ngesir a rechad el meruul aikang. E se er a kurrenges e ak mlo medengei. Le problem er a PPUC me ke tek er a taem er a tii el mei er kid me ng tia kid el decision. A melekoi el uasei, sel lsekum ng klou el dengki dousbech er ngii, ng klou el cheluch a dousbech er ngii. Ng a lsekum a uchul me te try el uasei mo olengesonges a ousbech er a dengki me bo el kekerei expense er a PPUC. E ng di mo melekoi e ng di diak doruul. Me kede mla rullii a policy el kuk ngka el mlo merek el president a sei, ko switch el mo er a alternative source. E kede mle identify er a solar project. Me ng mlo mera el ureor el kirel sei. E ng ko a diak krenges el uasei, se ng kirel ker. Mla sko. Me ka mla sisechakl me ak ousbech a solar a blik el klebesei. Me ka sei kid el betok el alternative el sebeched el kuk explore aikei. E lak di do melekoi el di sel a udoud el kirir el ngmai me a lechub e bechad el subsidize. Tirke el chad el diak el sebechir el afford el harau a dengki, le bo er aikei kid el tekoi er a solar. Sel kumes er a management er a PPUC e ng diak el sorir el explore a beches el alternative source me a lechub e ng beches el teletael el reduce er a ousbechel a dengki. Le tia el ousbechel a dengki dirrek el tirka el chad a employed er ngii. E a ta er a kudengelii el tekoi a operation er a PPUC a tokubets el ngodech er a operation er a betok el part er a government. El tia kid a uchul, a ududir a base er a ngodech el pay scale, a need er tir a ngodech, me aika dorrenges er a beluu me a domes. Ng ngar er ngii a tekoi el kmo sei, ng kmal expensive el equipment a lousbech, e le diak a necessary el lousbech, e ng ngar er a 40,000 tia el pick up, el mla e te olab el assign el mo er tir el ousbech el mo er a, aikei kid el tekoi a mla mo kired el review. E ng sebechek el run er a agency el expensive e di ua se ng ngesonges a udoud. Sei kid a kumes er ngii e ng diak de meka attempt el bebil er a taem el review aika el effectiveness er a ureor. Me kede di uasei ng ngesonges a udoud el mei, ng ngesonges a udoud el mei. E a donga udoud el mong e ng dirrek el diak a improvement le, el mengit a ngodech el tekoi, e lak el udoud, e ng kede mo kedeb er a rolel a udoud e di meluut. Me a ulak a se ak nguu el mo er isei kid a bai kora kuk uldesuek, me a kuk uldesuek a dirrek el kuk ngii. A ngak a oumera el uasei ng kired el omes er a management er a PPUC. Ng kired el nguu a total generation e moses er a PPUC el uasei ng ua ngera a klungel el kilo a techas el generate er ngii, aika el teblo el power plant. E kid kede ousbech a teblo el power plant. Kelel ngar er ngii a sebeched el cut el cost el diak el necessary. E di de pay. Ng diak a ku ngar er ngii a llach el kudengei el ngar er a Olbiil er a Kelulau, miltilobed er a Olbiil er a Kelulau. El uasei ng di ta el PPUC a oungerachel a dengki er a Belau el rokir. Me ng di klou el mla blai er a, ng di lluich a blai er a Ngaraard, e te ngmai a, te omekall el olab a dengki basira me a seng me a ngerang. Se dirrek, kede dirrek el kostrir el tekoi. Uaisei. Me ak uasei, sel tekoi er a bangkong a ngklel el urungel a rua senti. Tekoi er a solar. Tirke kid el chad el ua aika el kiei er a seng ngerang klel. Ngerang keklau. O, ng diak ngar er ngii. Ngerdebsiu. Ngerdebsiu. Kau te olab a di, ko kora di om, tia ng blim. Rau ti el lomes, ng di betok a ikel soak el diak el bo er ngii le. Ng diak el sebechek el ou ice box, ng diak el sebechek el ou. Mahal le bo er ngii. Stove, ng diak el sebechek el ou. Uchei er a lebo er ngii a dengki e kede milka. Ng diak a ngak a kmal ngar er ngii a dengki. Ng diak a kmal melekoi. Ng diak di doruul er a tekoi el oltirakl er kid el rokui el di mo a surangel, el di mo a. Ng diak a kti uase, sel kulekoi er ngii a uase, PUC dirrek el llet er a llach el kirel el remuul er aika el rokui el mo er aika el ungil. E kuk lak mo ousbech er ngii, ng di ungil, ng di ng mera, ngar er a rael el mera, me ke sosor a. Le ngar er ngii a llach. Ngar er ngii a llach. O, o. Uaisei. Ng di ka le. Me ke le bla bo lungil domes er a llach. Uaisei, se a kuk uldesuir a. O. E le a domes, e le ka me di domes er a urel tia el. Ka me ngak a medengei se a domuchel a kabelment er kid er a 1981. Tia el tekoi er a dengki me a ralm me a sewer a mla er a kabelment. O. El chad er a Merikel a mei er aika el beluu e rullii a kabelment er tir el merreder er kid, e rullii el mo meksau er kid e omuchel aika. E kid a kuk mla rullii a kabelment er kid me a merreder er kid. Ng kired el omes e kede ulemes el mo el mong e meltik el uasei. Ng kirel el mo er a kombalii er a kabelment. El mo el ua el private kombalii, kede subsidize, kede ulemuchel er a PPUC. Tia di mera el tekoi. Ka mla rongesii a kmal kulekoi er tiang. A rirellii a PPUC me ng tuobed er a kabelment, a diak el kid el chad er a Belau. Chad er a Merikel a di mle subsidize er ngii el mo el mo el uasei. Tia kirel. Ng argue er a process a, ng tilobed e kid a rirellii a lotebedii. Weden a chad er a Merikel a uldurech er kid me a lechub e te merreder a bdelud er kid. Te mle cut a fund er ngii. Ng diak, me ak kmo se, ng diak, mla de kora tirka ribut er a process a di kulekoi er ngii a kmo se, kid a ileklii tia. E merekong e clear a ralm me a sewer, el mo el mo el a kede mla nguu el oker er tiang. Me chelecha kid a chelebangel er tiang, e medengei el uasei tia a cheral a cheluch el mla mei er chelechang me a chelechang el me el buil e ng lmuut el kmal ngmasech a cheral a dengki. Me kede mekerang. Me a uchul me ng klou a ultutelel a se ng kired el smodii, e kid el mo, ngii me a rechad el oungerachel, me a rechad el meruul a policy er a Olbiil er a Kelulau me a president, a kirir el omes el uasei kede mekerang e kutmeklii. Ng di kumdasu a chimo el tekoi el, me a kengei er kau, me a surangel, ng kirir el stop er tia el omerekong el uasei, ng diak el kired el subsidize a dengki me a ralm. Ng kired el subsidize. A ralm a absolute necessary, necessity, a kmo er a UN, el number 36, el human right. A dang di hale. Subsidize er ngii, e a sum kemam el kmo el uasei, mo ngasech a ududir a rechad, bo lsebechir el betok a ududir me harau er ngii, e mo ngasech, ng mla mo ta er a rak me a rengel di. A dang di ka. Diak el make sense aika el dolekoi. Ak tia ungil tia el, di tia kid a. Tia uchul me kede tilobed er ngii el mei er a mo private, kid a mle subsidize er ngii. E le kede nguu el mei er a private, e otirir el mo subsidize er ngii. Me ng diak a end er ngii el, a kmo se ng diak a end er ngii el argument. A kot e ng kired el mo bleketakl el uasei ng diak a choice er kid, kede subsidize er ngii. A question el uasei, how much el subsidy a dengul mo er a udoud er a kabelment er a bek el budget er a bek el dotobed er ngii el mong. E dirrek el osisiu el taem, e ng diak kudes el medengei me a lechub e ng diak, a solar system a meketeketang el loruul er ngii, me te mla mo ngar er ngii a kombalii el mo kmo er ngii. Me aika domes, me ng kirel domes a alternative, el uase ng ngar er ngii aika el waterfall, five el beluu er Belau el ngar er ngii a waterfall, el sebechel el turn into small hydro system. Me tia el kora el rak, kirel domes a technology me a uldasu, se kede mekerang el sebechir, e aika el solar system el mo siluub er a ioel me a ngar er a blik, me ngak, me ak dirrek el mla mo solar er a blik, ng kuk mla cut a cost er ngak er a. A ta ng di ko orrenges er sei, ak kmal understand er tir a. A government a diak a plan er ngii el kirel aika. Te di react el mo er a PPUC sel ledu el uasei a tariff er kemam a. For example, te di ua tariff er a January a ngar er a 15 cents. Me te kuk di ngilasech, te di ngilasech sel udoud el mo locha er ngii. E ng kuk mla me te kingii el uasei a April e ng a ngar er a udoud er ngii, a ngar er a dengki. Me sei a government te remurt er ngii a subsidy. Kuk el bo ledengchokl er ngii a uaisei el olekoi er ngii el rubak. Er ngii a budget el uasei tia kid e kom diak deruul el mesaod er ngii el chimo el beluu. Kede ngar er a reactionary program. Kid a mla nguu a loan, se first 5 million a mla tuobed, a kumdasu total 10 million. Er a ADB el mo kora tia. El uid el tekoi, diak el kired el mera el loan, diak el sebeched. Kede di ngar er a uchul a di ngar er a rokui el term el diak el uchul, e ng di kumdasu. Diak el lak a uchul, diak el oureor el kirel. Diak, a uaisei. Mo ker a, me Frank er a klungel mo ker er ngii me a rechad er a board, te kmal meringel el oureor el kirel. Ng di problem, ng diak, ng kakerous a uldasu, ng di ng mera el tia el kuk cheral a lluchel el mera el mo er bab, mla suchesokl el mo er bab, me a mekemad er a Ukraine me aika, aika a dimlak dodengei, dimlak dodengei el mo uasei. Me a question a se me chelechang e mekerang, e a lechub e kuk beskau kuk ta er a, e ke blo el uasei kede mo solution. A beluu er a New Guinea a ultra export. E neighbor er kid e sechelir. Ng di kudengei el uasei, ng di a sebeched el uasei kede mechar a ikel kirel tang, nguu el mei el mekek a ikel tang er a ngar er a aika me kuk at least, ak medengei el bo doraika, aika te meskid el kid a osisiu el chad, ngar er a chad er a Pacific, ak medengei el uasei ng mo sebechel el meskid. Kired el osiik er a ngodech el uldasu el uasei kede mekerang, me a lluchul el mei. Sei kid a Merikel a mo mengedecheduch er a Iran, me a Saudi, me a Venezuela. El enemy er tir, ng di dikea cheldechullel, ng dikea oil er a Russia el lolai el te mla stop er ngii, te mo osiik a techellel. Ng di ng kired el ouedikel, me a kongei, kede ouedikel. Ng di ng aika ngar er ngii, e ngar er ngii a rechad el oungerachel, me tirka a oungerachel a kirir el ouedikel el kired tia. Ng di a question a uasei, ng mera el ngesechel a lluchul el mei a dengki, kede mekerang. Ngak a uasei te subsidize. Sei kid a kumes er ngii, kuk tia osengek el kirel. A government a kmal soal interfere er a PPUC. Le PPUC a di le clean el mo ileakl el ngar er ngii a board er ngii me a rokui el tekoi er ngii. E a government a ta er a klebesei e ng kuk di mlekiis el nguu a power, sewer me a ngerang el odekial er ngii. Te kuk nguu a beches el uldasu. Te kuk mo remurt er ngii el melemolem, kuk mla broke. Te kuk lmuut er ngii el mer sei tia el mong, e mechititerir tirka el chad er a board. Me te kora scarecrow. Te di mo report a ngesengesel er a government, e a government a kuk subsidize er ngii, e di ua ngka el rubak a melekoi. Ng dirkak a ta el mesterir a chad er a board el mo dengchokl el uasei, aki mekerang e rullii tia el mong. E ak medengei el uasei sel llach a ngar er a medal a Obiang er a Belau, as we speak at that time. Loba tia el dach me a ralm el mo er a finance. Me tia el melekoi e ng uldesuel a rechad er a Olbiil. Ng diak el uldesuel a board er a PPUC. Me mekerang, kam ngerang el uldesuel el oungerachel a finance, me a compact, me aika me a oungerachel a immigration, e me a oungerachel a dach me a ralm. Ng diak a kurrenges er a Moses. A uchul me ng kmal mo er a renguk, me a rechad er a beluu me ng locha mla mo er a rengrir. Kid e Moses a kilengei el soad el mo independent. E tia el molekoi er ngii a omtok er a rechad el mo independent. Ng bo de bleketakl el uasei kid a ngar er a soad. Ng soad el di me ta er a el mo er a chad. Me ng diak el lak mo omtibek a subsidy el mong e ng diak er kid. Omko ng ngar er kid e ke msubsidize. Ng di mla mo diak, me kede mla mo meleng el mo el bla el stop er kid el omtibek. Ka mo te blo el kakerous el tekoi. Ng diak el kakerous. Ng diak el, a udoud e te ngar el mo subsidize a PPUC a diak el me ta er a. A kuk mo lolengit a udoud er a bebil er a beluu me aika a me ta er a. Me kid a ngar er a diak. E ka mla udoud er ker el mo. Diak, a uchul me kid el osiik a udoud. E a lekuchais er kau, aika el udoud el dorael er a Merikel me a Russia, bal, aika dirrek el ngar er ngii a uchul me kede mla, e ng kuk ngar er ngii a domokt el mo er tir a bebil er a policy er a beluulechad, me te meskid. Me tia, aika el udoud er a compact a ungil a beluad. Ka me klou el ask er a question. Ka me debo er a short term solution er a uchei er a debo er a long term solution. Kede mekerang e ng mo diak loutumetum a kabelment er a bek el eua el buil el kuk osiik a subsidy. Ngera sel rullii a rechad er a Belau el rokui me a kabelment er kid el mo diak dosiik er a subsidy. Ka bade kora ka Moses. Diak. Ng diak sel longertel e kdisagree er kau. Ngak a uase kede osiik a subsidy. Oi, hal, kede mekera subsidize er ngii me ng diak de react sel bo el. Okay, let me rephrase my question. Oh, okay. Kede mekerang e kudmeklii, me ng diak el kuk di ngar er a melengel e kuk el tobed el mo kautoketok el uase. Ng kede di ongas a rechad a dengki er tirke el ngar er eou el ududir a 20,000, tirke el ngar. Aika diak el plan, aika reaction. Ngera a omdasu e ng kirel plan er a kabelment el rullii me ng mo er ngii el ultuil er a annual budget. Ng kuk diak di debo er kau e ng mo er ngii el chimo el beluu. Ka hal le kuker er kau el uase kau mle er a kasus. Tilai a Belau. Kid a diak de plan. Bo el kora ngak el uase kid a kuk uase diak. Ng kmal soak a de plan el oltobed a uldasu, ng di kuk uaisei er kau. Ngak a ulengerang a master plan 20 years, kede chiloit a 4 million er ngii, e diak a ultutelel. Sel mdung tia kuk uase ng diak. Ak disagree a premise er kau. Ng diak a plan el chad. Kid a kuk di mekiis el uaisei. Me kede mo er sel tekingel a baderel mo se mousubes er a remeliik. Ng diak, ng diak. Ng ua a bla el give up, bla el give up. Mousubes er a remeliik. Kid a kired el di. Ng mo diak de independent el beluu. Ng di, ng di, ng diak disagree er a, ak disagree er a Moses, ng di ng diak disagree er a move er a rechad er a Belau. Le Belau el rokir a leadership er kid, tia kid a loruul ngii, udel e te di olengit. Le ng sel losaod er tia el subsidy, me sel loan er a 10 million er a PPUC, e te connect aika el rokui. Kede, a ADB a mla kmu er kid el uase tia kid a loan el ki bla mcheck er ngii, ng di ng kiriu el correct er a PPUC el mo mekerang. Somebody a mla mo dictate er kid er a. E tia kid a kulekoi er ngii el uase ng sebeched el rullii, ng di diak el soad el meruul er ngii, me te mo mengedereder er kid el uase bo moruul. Kired el di kid el mo olellakl. Diak le bo el tekoi er a rokui. Tekoi er a Merikel a uase, beggars have no choice. Sel decide el mo metara, e ng diak a techelled. Kid a mle decide el mo metara el rokui er a, for the. Oh, e kora. Truich er a rak er a mla me mo. Me ng diak el uaisei. Ka mo, ka mo, tia se. Ng diak a kakerous el omerurt er a blim. Mo omerurt er a ua ia PPUC me a lechub e ng government. A lsekum ng base er a udoud. I see. Le ng ngar er ngii a rolel el omerurt er a tekoi el mo sebechel a lebetok a udoud me a lemekesai. Ng depend er a intake er kau me a lechub e ng productivity er kau, e ke merur a omengitem er a udoud el mo attend er isei. Ng di a lsekum kom omdasu el uase ak di meruul aike el soak e a ta er a chad a finance er ngii, e tia kid a omengar er ngii el omerael. Ng diak, ng di tia a diak el uldesued. E tia a osenged el kirel a loruul er ngii. Ng diak, kede mla mo smart. Ng diak, le ng tirka el chad el oungerachel, for example, a rechad er a board. A rechad er a board a dirkak a ta el mrengeseterir el ouchais el uase ki mo mekerang. Mm, I see. Te di mo report el mo er a Olbiil er a Kelulau el uase ng kuk mla mo ngesonges er a 1.5. Me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kuk di smash a udoud er ngii el mo dikea el olasech a udoud, te mo meleng a udoud. Me ng kede mekerang correct er sei. Ng tiang a solve problem. Le chelecha el interview er a chad el mo soal el mo CEO, ngka el mei er a klukuk, melekoi. Ng kmal ulekum ke letter er ngak me ak mei er tiang el dirrek el obengkem, e kede oker a question er ngii. Le a lsekum ke apply el mo er a ureor, e ng kirel ngar er ngii a vision er kau el uase ak mekerang e medengei a problem er sel area el bo er ngii. Ng diak di bo el uase ngak a soak el me oureor, e bo er ngii el ngar er a skuul e ke mekerang. Ng kirel ngar er ngii a vision er kau el uase tia kid a problem er kid me ak bo ngak. Diak, me tia kid a uchul me ak uase mo invite, ng mla kongei el mei, me olecholt er a vision er ngii. Okay, me a ungil. Sei a bel, diak bel rebat er a anybody. Me olecholt er a vision er ngii el uase, el a bla kngou er a ureor, tia kid a debo doiak ngii el rokui. Sei kid a me a ungil. Chelecha el community a, chelecha kid tia el mo kora a delolab. E ngak tia el omes er a news er a elii, e a government er a Saipan, dirrek el mla songes a udoud er ngii. A mla rullii a ngeseu el mo er a uodel 100 dollar. Me a Guam er chelecha el sils el dirrek el kmal, budget er ngii a dirrek el kmal merael. A mla tebedii a 300 dollar el mo er a ngeseu er a. Me aika kid el subsidy el kuk er a, me a question er ngak a uase, kid a rechad er a Belau, tia el government er kid, kid ngera me ng diak a sebeched el kuk ua taem er a chelebuul ua tiang, e dotobed a ngeseu el mo ngeseu er a rechad el, er a cheluch me a cheral a dengki er chelecha el kuk ua isei el taem. E ak medengei, a uchul me kede harau er tir a 50,000 a rechad er a Olbiil, me a 20,000, me a 30,000 er a ta el rak. Tia a ngar er a elii, tia kede kemeseng 13. Me a kumdasu a point a, se ikel mo lua merang. Kirir el osiik a techall. Me a lsekum ng dikea el sebechir, el tobed el mo er a sebechir. Di mo diak el sebechem el ngar er a, ke mla er a ikel ka, mla klungiang, me a tang ak mo. Ka hal e mo meruul a ngerchelem, e bo le ika kede, diak, hal kemiu a rechad er a news, bo mo tobed a ika, e blame er a rechad er a beluu. Kumdasu e sei ng diak. Ka mle hal el bo bo ker. Omko ng tuobed a ta er a chad er a Olbiil er chelechang e ke mo. E ng sebechem el rullii tiang. Ak mo remuul a ikel turba besebek. Me ka mo ouchais er kid el mo ngar er a ke mo remuul. Le ng diak a belkul a sei. Ke di mo er a kingall le ng mo sebechem. Ng sebechem el di ngar tiang e dulii a solution. Me a mla ngar er a kingall me ki medengei el a question a sei. Kede meruul a ngercheled. E ak ouchais er kau. Me a 15,000 a udoud er a ta er a tirka el 50,000 plus a 20,000 office expense. A question a sei, e diak domes er tir el meruul a ureor. Kede domes er tir el meruul a urerir a bedengir. Ngak a kuk domes er tir el hold a hearing e osiik aika, e mo ouchais aika er a rechad er a beluu, e di ngar er a rechad e mla uldasu me aika. A kuk se ng di ungil. Ng di diak sebeched el, tia problem a omerreder, sekum a rechad er a beluu a metitir a merreder e tir mo uaisei, e ng di ua ikel ker er ngii a Ukraine, me tia el ngar er a Oreor er chelechang, me so, a remerreder a lsekum ke metitir el mo uaisei, me te nguu tia el beluu soisei. Ng di ka hale klou el kora tia. Ngar er a short el solution er kid er a tekoi er a dengki, le tekoi er a dengki, e te mei me a lsoam e ng di mera el mo diak el sebeched el extend er ngii. Ngar er a omomdasu er ngii, ak di meskemiu a bebil er a options. Tia el mlo merek el campaign, e a Surangel a dilu el uasei ak mo ngar er a minimum wage er a chad er a Belau el rokui. E kid a mlo kmeed el edei el rak el diak a merreder er a PPUC. Me ng mle kired el osiik er a merreder er a PPUC el me lengeseu el omes er tia el uldasu. Siansong a dilu bo kpresident, ak mechar a cheluchul a PPUC el ua ikel kuk mo er a hospital me a ngerang me a ngerang. Me lmuut er chelechang aike di mle tekoi er a eolt el rokui. Ka mo ochotii a ulekum ke oungerachel e ke mekerang. Le ng, a rechad er a Belau a medechel el eru el sandei a ngar er a chelecha dengki er tir. Aika kid a, kede mecherei me ng ngar. Aika kid a betok el option me ak di kmo ng ngar er a chelecha dengki er tir. Osiik a majority er kid a kongei el mo ngar er a kimong. Ak lmuut el melekoi el uasei a lak a udoud e ng ngar er ngii a rolel e kede balance er a omeruul. Ng diak el sebechel el diak, e kid di dolechel el uasei ng diak, ng di somam er tiang. Le ng diak a kerul sei, ng kired el smiik a udoud el mo kirir. Me a kot e kede mo verify el uasei tia el management er tia el ureor ng ungil, e a lsekum ng mekngit, me a lechub e ng diak el ungil el oltaut a ikel resources el lengai, mo lmuut er a temir a rechad, me a ududir, a ildisel a ududir, me a ikel rokui el cost er a llechul er tir me a ngerang me a ngerang. E kede di mo llechul er ngii e ngii a di uaisei el diak el sebechel el mo ungil. Me ng kirel el mo er ngii a chad el meduch el manage el uasei ka mo olt a ikel product er kid el doltobed el mo er a beluu me a ikel kmal cheral. Bo el kltukl e merekong e bo dosiik a chelduchulel. Ela ngar er a betok a question, ela ng kmal cheral a cheluch a uchul. Sei a ngar er a tariff. Oi, ke mlo uaisei, sei kid a dirrek el question er a uasei. Sel melekoi a sei a tariff a kmo ng mo. Uaisei. Ke lel mistake a tariff e kid di do uchul. A dang di ng ulekum ke follow up er ngii. E ng mla mo email el bo er a Congress tirka el chad er a PPUC. O, e ng di lak a ta er tir el oba answer er kid el mle uaisei. Me a lak peskau a solution e ak mengitakl er ngii a bo mesa kemiu e ng diak bo mobengkek el ngii el tekoi. Me a lak diak bo dengei el uasei, kemam mesa er a lomuchel er tia el compact er a 1994, e ng ngar er ngii a 66 million, el tilobed er a 1996, el mo er a trust fund. E sei a mla omkuk el mo 331 million as of December. E merekong e a telbisil el udoud a sei a uriul er a 15 years, e tia el udoud a bo doba el orrurt er a kabelment er kid. E a uriul er a 15 years, e ng di ngar er ngii a ududed me kede mle, e ng ngii me a uchul me a mo se klungel, e te kuk uase, tia mo kirel a urerir e se a ta er a klebesei. Tia el ta er a klebesei, el ng diak el uchul, ng storm, ng diak el storm, ng typhoon. Me a question a uasei, ngera me ng diak mo obengkek e doluluuch tirka el chad el uasei, mo tebedii a 100 million el nguu el mei, bo el medechel a 201 million, le mo er a cheluch, me a mo er a pension, me a mo er a minimum wage, me a mo er aika el ng diak a sebechel, kid tia el kautoketok er tia el chad el kulang, e ngii a ngar er a bo er a bank er a Merikel, a chad er a Merikel a ousbech el business e loan. Ng diak el make sense. Ng diak, ak di meskau tia kid. Ak di meskau tia kid el kuk uldesuek el kirel tia. Kid a mlo diak a ududed er a bekord eru el rak er a mla me mong. Ng, tia el omes, kede mil, tia mo 20 el rak el kired el mengiis er a oil. Ngar er ngii a uchul. Me a medical marijuana me ngar er ngii. Aina mo 20 el rak el ngar er ngii. A question a se ngera me kede medengei el a klmuut el question. E a PPUC a kmal problem er kid, e diak dosiik a bebil er a means el protect er tiang. E kora di band-aid er ngii er a bek el buil me ng. Ngera ng dilu a bekum er a tmetuchl er sel local el uasei ngkal skuul er a Irrai e kede mekerang er ngii. Te di suebek a reterir e ngii a mo beches a ngerang, di seriously, ng el chelsel molekoi er ngii a kumerang er ngii el tekoi. Ng di ng kumdasu e ng kemanget el tekoi. Le ng diak mo beches a rechad er a Olbiil er a Kelulau a miltik er ngii el uasei ng kired el audit a state. Le ng delengerenger a chitel a udoud er a state. Te di ulusiik el auditor el mo lmuut e a lmuut e te mo hire er ngkal mengoit el mo audit. Remember, sei a ngelsonges er a rechad el omdasu el osiik er a re expert el milengeseu er kid. Me kede end up el di kid, se kuk kmal di ulusiik. Kede end up el di kid el decide. A decision er kid a blo el mo shortfall er a kmo ngera er a ngii di ngera, le ng di mo end up el tekoi er a politics. Ng diak, ng rak ta. Ng rak ta, ng uaisei. Ng uaisei. Kame de bo er a next. Ng diak, a le ak dilu el, a kumdasu e ng in three sentence. Kede mekerang e solve er a PPUC me ng mo diak el every 3 months. Le ng diak, ulak mul uaisei. A rechad er a Belau el rokui el tirke el below average er a ududir. E se oumesingd er kid. A di kora di ngii el uasei ng kuk a ngar er oingerang, kuk a ngar er oingerang. Diak a ta er a taem el bla dedu el uasei. El a ng diak lluut el ngar er a dengki, e kim mla smiik a udoud el mo rullii tia kid. E ng a bam a mla hire a re expert el me mesuub er tia el rokui el PPUC el uasei tia ngera a kngtil. E de solve aike kid el problem er ngii el rokui me bo el. Ng diak, ng ngar er ngii a chimo er a kmal. Meskau a three sentence. Kmal mereched el tekoi. Ng ngar er ngii a kombalii er chelechang el ngar er ngii a ngeseu el meruul a solar system er a blai. Ng mla sei kid a ta er a, mo kede rullii el mo policy, mo llach, el di start el meruul aika el blid el mo er a chad er ngii el ua ikau, el ngar er ngii a solar er ngii el ua PCC, el kitchen a PCC. Ng mla sei kid a practical tekoi el sebechel el mereched el meruul. Mo kede me aika el dart million a Merikel me kede mo, aika el demuul a bek el meklou blai er a Belau, me a blai er a Belau el mo ngar er ngii a solar system, me aika kid me kekerei el ousbech er a blid, ngar er a legal, ngar er a tuang me aikang. Ak mla sei kid a se immediate el sebechel el meruul el tekoi in matter of months. El fiscal year. E kede rullii, e mo melemolem el meruul er ngii er a next two or three years, e mo make sure by two or three years, a bek el blai er a Belau, a 90 percent a mla mo solar system. El a sel, se kuk ta er a sel uldasu el ulsiseb er a NECEC, se ng NECEC. Tia el solar power project. A mle kirel by year 2024, e mla mo 40 percent er a chad er a Belau a ngar er a panel. Kom remember sel cheldecheduch? El a 2022 me a 2023. Kede dirk ngar er a planning stage, e ng mo merek a 2024, mo ua sel master plan mo ruul er ngii. Di ngar er a tanang mo merek a okeim el rak. Ai, kau bo tia el okeim. Ng diak, ng sei kid a, ngak a uase ng kired el check a effectiveness er a operation er a PPUC, di uchei er a de subsidize, sei kid a kuk. Le ng diak kumerang er a subsidy, le kede mla try er ngii el tela el rak e diak bo lungil. Me ng kuk domdasu er a ngodech el tekoi. Domdasu sei. A kumdasu e ng diak el medechel a bebil er a tekoi el waste, e kid di dobecheluch er ngii. E le ng, e sel mdu el msubsidize, e te chad er a Belau el rokui a subsidize. Aike el, a mo lmuut er a, ngak a mesa el mo medengei el uasei, ng ngar er ngii a belsel a rechad er a PPUC. 10 million dollar a ADB. Ia, ia. Ua belsek er a, a belsek er a dengki, oh, I see. Dengki. Ng ngar er ngii a omdasu. Ng ngar er ngii a belsel a government. Aike kid a bo doker er a manager me I hope el me ng olab aike el. Ng ngar er ngii a belsel a government. Okay, me a belsel a government e ngera me kede mo subsidize er a operation er a government. Diak el true, diak el fuel statement. Oh. Ak di uasei a chad el me oude el pay, le kede cut a PO me a rokui a ua government. Ng di a rechad el rokui el ua ngak a lsekum ng diak a belsek er a klukuk, e te disconnect er ngii er a next week. Ng diak, me ka hale kuke. Ngera me kede dirk ngar tia el rechad a mo mengiil a seng er a rechad. Le ng diak a mechar a belsel. Ng diak, me ng ngar er ngii a rolel el di kau el kim di a seng er kau. Ngak a ngar sel system. A lsekum ng diak kuchera a token e ng mad a dengki. A ng di ng mla mo diak a token me ng ngar er ngii a bebil er a obliil el diak el sebechel el mo token. Me ng ngar a token el mei. Ai a problem er tir, ng di kulekoi er ngii. Ai, di kulekoi er ngii. Ng ngar er ngii a rechad el diak el sorir el ngar er a, oi. Ngar er ngii a rechad el diak el sorir el mo er a token. Le ng mla mo medengei a uchul. Le ng diak, le ng ngar er ngii a allotment er tir el fixed, me ng di merael. Me a rebebil er a taem e ng ngar er a ongeua el ureor, e a dengki er tir a mla mo disconnect, me a kired el disconnect er ngii. Ng di te expect er a allotment er ngii er a ongeim el ureor, me ng diak el connect er ngii. Ngar er ngii a remechebuul el chad el ngar er isei kid el rol. Ng diak, me a lechub e ng diak el mechebuul, ngar er ngii a rechad el mo blals e te mei el mo er a semeriar el agreement e pay er a telang e mo er a. Ng uaisei. Aike kid a diak el kirel ngar er ngii el token. O, ng di at least e ng dirkak bo lsebeched el outoken el rokui. Sei a uchul me ng ngar er ngii a, a lsekum ng diak a mechar a dengki er kau er a chelsel a 15 days, er sel billing er kau. 15 days, e automatic el di ngar er a obis e disconnect er ngii. Me ke mo kurusi el diak a dengki er kau. Sei kid, tirka a ousbech a cash. Sei kid a kumes. O, me sei kid a kuasei. El diak el lior er a blals. Me a, me a rule aike kid el tekoi el mo diak a chad el omals er tir. E, ua ngak er chelechang ak mechar a 200, 300 kilowatt hours el 1 month el ousbech. Me te mang me a udoud e merekong e ngak a ousbech el. Uaisei, ng di te ngar er ngii a rechad el, sera el ngar er ngii a rechad el depend er tir me bo lak a ududir e ng sebechir el blals. Diak, ngar er ngii, a lak beskau a argument el ngak a ta er a mle. Hal mal me manager e te keriil. Mlo help er a chimo er a rechad el mirruul er ngii. Ng rirellii a allotment er ngii, e ng change a cheral a dengki el mo er bab. E diak el sbedii el uasei a allotment er kau a mla mo ngesonges. Me ng melemolem a allotment er ngii el mo 6 months later, e te metik er ngii el uasei ngka a blals a 800 el kluk, me te disconnect er ngii. Me ng kmal mlo er a rengul e ngka a omluut el ngosukesii a 10 cents er a ududel, a 10 dollar er a ududel, e ng mad a delengcheklel. Le ikang a blals, ng di sera el ngasech a olengit a dengki, e ng diak a agency el rokui el mei el uasei, ka me de, me ke ko kau er a dengki er kau, ka rullii a allotment er kau el mo ater er tiang le ng. Ke mla accumulate el mo broke a chad. Ke mla dulii a tekoi el mera el problem el, e betok el chad a telemall. Ngak me ak dirrek el mlo harau er a dengki er a chad. Mla mo 400 dollar. E diak lodengei el mo mekerang. Ng uaisei. Sei kid a uchul me ak mla se ng ungil a omngar er aika kid el automatic el token. Sel bo lak el bo behind a allotment er kau e ng offering kid. Le ng tirka el merekong er ngii a mera el rak. E a rechad er a PPUC me a rechad me ng mla mo over, e diak el sbedii me ng accumulate a belsel el mo er a ua tirka el udoud, e te cut er ngii, e kmu er ngii el uasei, a lsekum ng soam a kim reconnect, e ke mo pay aika, e pay er a reconnection fee, e merekong e te bo connect er ngii. Ng di medengei el kmo se ng ngar er a uchul me ng diak el, e lak te ouchais er kau aike el recruit er tir. Le te uasei, o ng diak a mesil a di millemolem me tia ki bla mfeed er ngii er a computer me. O, ng diak a. Ng di mle ki modengei el mo 4 el buil er a uriul. A lsekum a computer a di ngii el connect er ngii e ng di mlo over e ng. Le ko kora omes er sel uldesuir el uase te computer a mlo diak el sils mo di me te mle charge er kemiu er a takai e kemam el diak ki mo token a mle harau el iasui. Se kid el kekerei el argument er a PPUC. Ak di nguu el mo er isei e di deluut el, ak lmuut el meskemiu a 1 minute, me a ngera answer er kid er tiang. Ak meskau a 1 minute el, a lsekum ng kmal somiu el di, a lsekum ng kmal somiu el di subsidize. Diak, a lsekum a subsidize, ngera uldesuem? Diak a ngodech el uldesuek. A lsekum a dengki a diak el somiu a lemad, e ng diak a ngodech el rolel, kede osiik a udoud el mo, e temiu review er a operation, e sei kid. Diak a recommendation er kid, a di recommendation er kid, ng diak a decision er kid. Recommendation. Tia kid a ta er a tekoi el sebeched el rullii. Le a rechad er a beluu a mo affected, whether kede subsidize me a lechub e te mo pay er chelechang. Kede di insert er a llach el mo er ngii el uasei bek el rechad el oureor a mo pay er a, diak kungil me a number el mo ngerang, 1 percent and 2 percent er a salary er tir a mo er a PPUC el kirel a cheluch. Me sel bo el temel e kede ngmai a ikel udoud el mesterir. E ngii a mekiis el kuk ua el mo complain. E sei kid e ng mo er ngii a omesuub. Le lak e ng diak el sebechel el mo tekoi. Diak, ak di mle bring it up e, kemiu el teru el rubak el, ng diak di el tekoi er a PPUC. A pension plan me ng di mirrael a omesuub el mla mo edei el dart el miliol me a. Aika el rokui el tekoi a kid er tia el mlo chelebangel er a tia el kederir a debate er a delongelir a remerredelel Belau er a marine sanctuary. Ngike el kede di react, di react me a deluut e tirka el mle ta er ngii er tia el subject a mla mo oana tia el subject. E a rechad er a beluu a kumdasu e ng klou a belkul el bo el understand el uasei ngera solution el kirel a PPUC. Me aki kmu el uaisei e aika di uldesuam e kemam a mla siotai er a merreder er a PPUC. Me ng lak el klukuk e ng sel mei el Sunday, aike el rokui el kermiu a sel mei el Sunday el mei er ngak a kmo ker er ngii me a. Aika kid el kuk concern er kid el dilu er chelecha el kebesengei, er chelecha el ita sils. Aki bo mngmai el mo er medal, e ngii a mo oltobed er a answer er ngii. Di sel kot el klou a belkul er ngii el tekoi el rokui, a uase kede mekerang a mo ulterekokl a rolel a cheral a dengki er kid me diak lolekluk el back and forth. Sei a kora di mle soak el subject el kirel a PPUC. Ng mo merek a ikel okeua el bung er kid. Me ak meskau a teruich el bung, Moses, me ka bo er sel soam el tekoi, mle soam el mesaod. Diak. A kmal soak el mesaod er ngii. Soak el ouchais a teletelel, ng ngar er ngii a kmal interest er ngak er a sel tekoi. A tekoi er a klobak me a. Le ka kmal di mle kekerei, kemiu el rubak e. Ak di mle lluich me a dirk e, mo ua, te maka, me a sister er ngii a ua ka mo dui, a beluu er a Ngaraus, el ongedei el dui. E dimlak el soak, di ua se diak ngar er a chelsel, mo mesuub er ngii, dirrek el mo mesuub a tekoi er a, especially a meluut er a chad el mo rubak. A mo lease er a chad, me sel mo melai a dui sel bo el mad a chad. Aki teletelel a, telkib el spend a temek el mesuub er ngii, sel bo kurubak er a Melekeok e, 28 a rekik, a mo spend a temek el mesuub er a Melekeok, o ker a mo, el mo er a Ngchesar, kurubak er a Ngchesar, me a Ngeaur, me a Oreor, el melai a uldasu me a omesodel aika el tekoi. E a chimo el tekoi el me lmuut er a chelsel a kmal me a sei. Aika el teletelel er a Belau er a omeluut er a mo rubak a llach. Me ng melatk el uasei ng mla mo taem el deruul aika el mo llechukl. Ng kmal di ua aika el teletelel a sengkio er a Ngebard. Aika el sengkio er a Ngebard a kede mla ngmai a terirur el mo llach el mo llechukl. E kid a ngar er a bo el mei el mo llechukl. Ng mla mo kired el remuul aika el teletelel a siukang er kid me a klengar er kid a uldesued el llach, le aika el llach a kede mla lmuches, me ng diak kuk di el bekiis a chad el uasei ng kuk di uldesuel, e kuk a ta kuk mekiis el oba uldesuel, e te kuk mad a bebil a mei, ng diak. Sel debo er a kort, a sisiit er ngii, me ng mla mo uchul a klou el mondai, er a skel a mo rubak, me a ngerechelel, me a dirrek el, me a kangkestel a tekoi er a chutem, me a tekoi er a delengcheklel me a kemeldiilel me aika el rokui, me ng kmal kirel tekoi el kumes e ng betok a rechad el uasei ng diak, aika diak el kirel meluches, ng mla mo kirel meluches. E a doluches e ng diak dolib a siukang. Kede mo meketakl aike el siukang, kede meluches e ng uaisei. Tia kid a uaisei. Aike el mera el siukang. Me ng kuk diak el bekikl tirke el meteet, el diak sorir a doluches, le ng diak bo dokeuid. E a kuk ta er a klebesei el omdasu el kuk mo change a klengar er a rechad er a Belau me aikang, me ng kuk mo mengodech a siukang me a kid el kerebai er a klechad el kede change aika el llach el mo, tia el tekoi el dechelebangel er ngii er a tekoi er a rubak. Medal me a tia el mo merek el Sunday, medal me a Alex merek el mo Ibedul. A remechas a melutk er ngii, a rubak a ngar er a Merikel, a kongei er ngii, mla kongei el mla mo rubak. El Sunday, e a Bilung el ochedal, me a ngelekel er a Libu, a te oba el mo er a mo melebar er a Ngerchemai, a Uel, e merkong e mo er a Beliliou, mo er a Uel. El kuk mo ta er a, el a tia kid, el a tia kumes er ngii, e kmo kede mera el beluu, e tirke el kirel mo tutakl, e mekelebus. E a irechar, a lsekum a rubak a medal me a rubak a ko ngar er a rubak, e ngike el omtok a mad. E a rechad el oureor a medengei, a rekisir a Idid, ngike el mlo mad er a Ksong. Ng mle Ibedul. Me tirke el mla Ibedul a mla mad. Me a dirrek el meteet er a Melekeok, me te ua sel dirrek el mo ketebet. Sel bo le compete, me bo le kaiuedes a ta mo rubak. El a le sils, e kede mla mo ngar er a rulekall a. Me ng kirel sel bo le uaisei kid, e ng kirel obals. Le ng diak el sebechel el me, el omesal uase, ng mekerang, e a Bilung herself a omals er a Mioatam, odal er sel bo le ngar er a duil er a Idid e sel kemeldiil er a Ibedul, el teletelel sel bo dekautok, sel kemeldiil. E te ulebals eru el telang, edei el telang, e mo di. E ngii a end up el medengei el uase, ia, me ng mla mo ngkad a blsir. E tia el bla lerellii ngii el mechas, me a ngelekel, a rubak. E tuti, ng kirel obals er a siukang, e tia kid sel kemiu a rechad er a Ikalae, e bo a Idung, ng kirel obals. Le tia kot el klou el tekoi el ng mla mekngit a klou el chad. El oktemellel ngka el mo. E just because e te meteet me a rellii tia el mo telemall, e diak lobals, ng kirel lobals. Me ng diak el kirel el omes, diak, e di tia tirke el meteet, e di ng uaisei, e bo de, bo tir, e kuk mo olab el mo er tir, e a rebebil er ngii a olab el mo er a, diak. Ng mla mo taem el lsekum, tirke el chad er a Oreor, ng mera el chad. A mla mo, they have to decide what is right, ng ngar er ngii a ultirakl er ngii. Ng diak el sebechel uaisei. E tia el lsekum kede mereng el mo uaisei tia el tekoi, e diak el meskemokl. E tia mo diak el beluu. Sel mo uaisei er a ongeru el blai, ongeru el blai. Me a bek el beluu er a Belau. Me ng tela, kom mla orrenges e uase, oi, kuk ngerang a mesaod er tia el diak, a rechad er a Idid e mo mesaod er kid. Me tia kid a uchul, sel lsekum a ua tia el dui a mla soiseb er a government, me te mo udoud el mla, udoud er a government, e mo ousbech a service er a government. E mla mo kirel a rechad er a Oreor, me a rechad el mesaod, aika el ika tax er kid bo lousbech. Se uchul me a lsekum kuk di somiu el mo er a tekingir a remeteet me aika, e mlo di kemiu el harau er tirka el rubak el mei el lak bo er a government. Ka bo kemul mo ngerang, kemiu a rechad er a Ikalae, ko bo. Ia, ngak a dirrek el telkib el oumera el ngak a mle ta el interview er a Senator Kuartei. Ng mla er ngii a uldasu el ultebedii er a Olbiil er a Kelulau. Ngike el principle er a siukang a ikel kid el lmuut. I see. For example, a ngelekel a redil a mo meluchel er a dui. Te ngar er a ourrot. Ikel principle er tia el tekoi, ng di soak el di chuiuii a llechukl. Ngak a bai, le ngak a ngiluu sel buk er a siukang el mei me ak mlo, mo mlo e ta el teru el buil el kunguiu er ngii el ki, betok el chad a uasei ka kired el mesuub, ngak a oumera el uasei kired el mesuub. A le ta mle dmokl er tiang. E tia el buk a luchul er ngii a Masaharu Tmodrang. Me ngka kid el Rengulbai el Ngebur. Rengulbai el Ngebur a demal a Kazumoto. I see. El mle sensei er a high school. High school er a Suva. E betok a rubak el bla lultuil er tir e melai aika el uldasu. A Reklai el Brel, a Ngiraklang el Malsol, me a Ibedul Ngoriakl, me a Ngerdok, me a Ucherbelau, me a betok el mechesil Belau el rubak me a ngar er tia, ngar er ngii a list er ngii el betok. E mlo dmak e aika kid a, me ak mlo osiik er a teletelel a klobak. Me ng soak el di chuiuii tia kid el ng sel debo er sel kot el ulebongel el babier er a tia el buk, e ng uase a lsekum ng ngar er ngii a cheleuid er aika el tekoi el medung, e aki olengit er a rungul a historians, e te tirke el merreder, bo le correct. Me ng uase sel bo lemad ngka el mle rubak er sel beluu, e a rubekul sel beluu a mo kldibel er a blirir, e oldurech el mo er ngike el ourrot er sel blai. El uase bo mtetkii a sechelirir. Ngike el ourrot er sel blai a mo tutkii a chad el mo er a klobak, e a lsorir e te kongei er ngii, a chetirir, ng diak. Sei kid a llechukl er tiang. Me ng diak kudengei el uaseng tiang mistake el buk, ng correct el buk. A di kudengei el uase tia el llechukl e betok el chad a mla mesuub er ngii. Ngar er a buk el llechukl, ngar er a museum, title er ngii a Siukang er a Belau. E ng miluches er ngii a Masaharu me ngike el rubak, e ble print er ngii a kombalii er a Siabal. Me ng, a lsekum ng ngar er ngii a ngodech er tiang, a kumdasu ng kirir el mo correct er ngii, le ng diak el eou er a uase kede correct, kede mistake. Ng eou er a uase ngera a mle malt el siukang. E sel kumes er tia el molekoi er ngii, a kumdasu a rechad er a beluu er Oreor el rokui el kmal teleuid el, e confused. E ngerechelir a rungul er a siukang er a beluu er Oreor, ua ngar er a meketii me a rubekul el kldeu, el oterekeklii tia el mo melemalt er a lak e tia ak bai simbai er ngii a lemad. Ng mo diak a ngar er a lekull ko er ngii, ng di. Ak di uase ak simbai er ngii a lemad. E, el a sebeched el oltoch a ngereched er ngii le ng tudu er a teksel. E le sel kmal meringel el mekngit a rengud er ngii. Te meteet. E te meteet, te meteet, te mla rullii tia el omeruul, le kid a di lmuk. Se a uchul e ng ngar er ngii a tekoi er a English. A rechad er a English, ngak a mla ulemes a English a remeteet. Noblesse oblige. Me sel meteet, e ke mo er a teletelel a remeteet. Me ng diak el sebechem el meteet, te omdasu el uase, kom ngetered er a remechebuul, e diak mo ngar er a belsam, e diak mo ngar er a klengar er kemam, e diak mo olsobel er kemam, er a mekemad me aikang. E merekong e omdasu el uase aki olab el eko er kemiu, e sel mo leduch er kemam, sel mo leduch er a outside. E merekong e kuk mo meruul a ikel tekoi el domes el kmal metach er a kesul. Oi, me a kumdasu el mo taem el, you know, kirel mo er ngii a ua tiang, ak kmal olengit er a tirka el rubak er a Oreor, a kose me, ngak a uluobengterir a Ibedul me a rubak er a Oreor, me de ngar er a oboar. Ulemes er tir a betok el tekoi er a omdasu el case er a chutem, mo lmuut er a siukang, me aika kid, me aikang, e ak kmal olengit er kemiu el uase, alii tia el lsekum kom tomid, tia el lsekum kom merek el mo uaisei, e tia mo diak el mo breathe er a, e a rengeleked a mera el mei el mo diak loumerang, a lsekum biruk el tekoi el uaisei kom mei, me tia mo diak a ultutelel. Ng mo diak loumerang er kid, a lolab a dui, me a klebelau er kid, me ng mo diak a ultutelel tiang. Me aika el mo nguu, me ng mo diak a ultutelel. Ng mla mo kired el oltirakl er a klemerang me a llemalt. Tia kid a mo last statement er kau el kirel se kid el tekoi er a klobak. Ka kuk tebor a subject er kau. Ng diak, ngak a. Ak mo er kau diak a uaisei, me kau mo. Ng diak, ngak a bai omdasu er a PPUC. O, omdasu. Ng lmuut el mengedecheduch er ngii el tekoi er a temem. Ng diak, ng kmal soak el mo medal a ngka el manager el uaseng, kau tia el uaseng me ouchais a plan er ngii. Uaisei. Ng bai soak el rongesii el mo merek e merekong e mo oltok er a kuk uldesuek el kirel a solution. Ng a tirke el jump el mo er a, le ng dirkak krengesii el kmo uaseng soak el mekera. Uaisei. Ng ungil debsat tiang, ng kab eres e kid. Ngak a di medengei el uasei a domult er a PPUC. A lsekum ke domult er a PPUC, e ng ua domult er a chimo el klou el diall. Ng diak domult, ke domechei. A lsekum ke domechei, ua domechei el chimo el klou el diall, ke di mereched er ngii e ng kuk mo diak a telir. Ngak a soak el di touch a tekoi er a chutem. Le ng mla er ngii a babier, ngike el mechas er a Humiko. Ngilai el meskak me a kulemes. E orrenges er tia el, aika el list er a PPLA. Ng ua le kora klekool a rechad er a Belau sel kurrenges er a cheldecheduch el kirir. Sel uase bo er tiang, ng diak a cherek el mo er sei, ng diak a cherek el mo er sei. A kumes er a government er a Belau, ng diak el sal kerekikl er a ikal, ng diak el sal kerekikl er tirka el chad el domekdmokl er tir. Le ngka el mechas a ngar er ngii a, mla mo ta el mei er tia el blai, ngar er ngii a certificate er a chetemel el nguu, e ng mengodech, e mengodech. E diak lodengei. E diak lodengei. Mengodech e meluches el mo er a government, especially a omluk er ngii el uase. Ng diak me kulengit el kora ngii a temiu. E bo dodengchokl e mechedereder er aika el merek el uase, aika ngera me ng uaisei. E se kid a henzi er a government el mo er tir. Bo msiik a chad er a llach e ng diak a mo dodengei. Sei kid a bra. A lsekum a government er kid a diak a sense er ngii el government el melatk el uase ng sebechem el mo dengchokl el odered er aika el ika, ngar er ngii a rules and regulations er ngii el tekoi. Kuk diak di el chad er a llach a di orrurt er tia el government el kuk rokui. Me ng, ak kora mal mo mekngit a renguk er a system el, ng kora di mle ua el mechas me ak kora mo ua aika el babilngel e soak el omes, engdi ak urrenges er tia el cheldecheduch er tirke el chad el ngar er a ngebudel. E ak mengedecheduch er a chimo er a buik er a chelecha el week. E te mlo kmo er ngii el uase, kau me ng kirem el move. Kmo er tir el uase, se er a omkengei er ngak er a lease er ngak, e tia a mle turekorek el lease er ngak el obis ka. Me a backfill er ngak a lsal iasung okeim el telael. Me mharau er ngak e relocate. Ng di ngak a, that's all I have. Kom det mo er a, te kongei er ngii. Aike kid a condition er a government e ng kongei er a rechad me a lechub e ng diak a kot el bother er ngii. Le lsekum ng kuk mla mo ita udem te kongei er kau, ng di ngak a dirkak a ududek me ak dirk osiik a ududek e a todika. Ak omdasu e sel balas er tia el system a mla mo diak a heart er a government el mer kid. Kede di remurt er a regulations. Di ua de ngar er a kerrekeriil el rokui el diak lo, di le ta mederir e ngii di lomes er a llach e di melemalt er ngii. Ak omdasu e ng bother er ngak el ngar er a rechad er a Belau a betok er kid a dirk ultuil er a rechad el oungerachel el ngosuterir a mekekerei el tekoi. El a obo er a government el dula se ngak a diak bo er a sel chad er a llach. E kid a medengei el mo sel se el uase chad er a llach a di mtechetii e bla tebelel el charge er kau er a eim el dart el kluk. Yes, yes, every hour se ng 200 dollar. Dangerous el subject a bla tutur er a chelsel me ak kora di nguu el mo er isei, e ngak a soak el bai kuk nguu tia el techall e mereng a sulir a rengeasek er a beluu er a Belau, udelel a chelechang mle youth er a elii. Me isei. Ak omdasu e mle holiday er a elii. Mle holiday. Idelism. Idelism, se er a 15. Ak omes er a trend er a beluu er a Belau er a remekekerei el chad. Sel lebo er ngii a sengkio er a beluu er a Ngaraard, e a Sharp a win. That's a young generation on the move. Lebo er ngii a sengkio er a beluu er a Irrai. E oumesingd er a mekekerei el ngalek a mle win, mekekerei el ngalek, mekekerei el chad a mle win. E sel amazing a tirke el top vote getter er a Irrai el mekekerei el chad a redil. Number one me a number two. Te redil. E de bo er a ikal beluu e ng di mekekerei el chad a mla mo rurt er a ikal beluu me ak omdasu e ng kired el kora di mereng a su, el matter er a mekekerei el chad e oldurech er tir me te mo semeriar el remurt a ikal tekoi el te rurt er ngii. Ak kora bring it up e udelel e ng ka mchuketiu a rekil, me a Ngirmang a mla ngelakl a ongeuid, a rekil a ongeuid me ngak. E diak a ta er a, a di chimo el kekerei el chad el oltoech er a uldesuel er a ikakid el tekoi a Irene. Ng diak el mera el kekerei el chad, ng di ng diak el sal klou er tir. E semeriar el melukl er a system e osiik er a llemalt el bo doltoech er ngii. Ng kired er tir er a uldesual. Ng di ng diak a kekerei el chad el semeriar el mengedecheduch er a uldesuir er a subject me a problem me a ikel kired el mo meruul a rechad er a Belau. Ng di tia kid el sengkio a mla ochotii er kid el uase a rebai er a chad el melilt a semeriar a mekekerei el chad el mo merael. Me ak kora di nguu el mo er isei e ngak a omdasu el uase a sel mle kot el klou a belkul el subject el ki mo saod er ngii a tekoi er a PPUC. Front page er a news el uase a chelecha el me longeua el buil e ng changar a dengki er kid. Me kede kora mla mo smau el harau a dengki er kid e di mengiil er sel sils el kuk changar. E a doltirakl a tekingel a president e ng uase ng diak a tekoi el changar e mo changar uriul. Blechoel di merael el mo er bab. Ng uaisei ng kirel mle subject el ki mo saod er ngii. E ke bai mei er ngii, te rengmiu el rokui el uase mo saod er ngii a kabelment er kid. Ngka el rubak a blechoel el omeklatk er kid el uase ng kid a ngiltiterir el mo bo doltoech a ngered er tir. A uchul me ng mle somam el bring er a PPUC e oureng el uase ulekum ng mo sebechel a merreder er a PPUC el mei er tiang. Me ng ochotii osengel me a uldesuel a ltang, ng mla kudmokl e kid a dirk ko mo dart. Kom kmal mesulang e sei a program er a Kosechakl er a Alta Sibang, me chikang sel mei el Sunday, e diak mobes, te teru Ibedul er Oreor el alta. Belomar. Belomar.